Ha ka 8 tarik u Naisaphra, ki paidbah na ki chnong waphær waphær ka 4-Mookaiaw constituency, West Jaintia Hills, da yamih ki kynthai wa chynrang u pynchna ya u sarok nadooh laad chnong Muchrot ter ter hadooh wow poi Laskeiñ. Heini i pynchna ya u sarok da yahkhmat da u Nehimaya Tyngkan deilang ki lok yong oo, deiwa pyndap khyndaw wa moo ya ki thlu ki sar, neitæ wan da pynlur haroh ki da ka roller, khnang yow suk ki paidbah wa lai wa wan. Hei yaklam wa u Nehimaya Tyngkan khana u, i daw wa pynman ya oo u chim ya kani ka luti toh hadien wa sñiaw u ya i ud i nam ki paidbah, wa da chem chitom ki u lai u wan, khamtam hei kjut chitom, neidaw wa sih uni u sarok, ym em de wa pynmiat da boon snem, wei wa da yoo hi u leh dei khmat yong oo. Hei jooh i por sñiawkmen wan u wa ki paidbah kiwa kyrchan yong oo, wa jooh i mynsien na ki chnong waphær, na wan chimbynta lang ki u yarap pynchna ya uni u sarok. Ym artatien wa lym ye u pyndep myntu leh, tangwa mynstep mynkawi, kat wa ye u pyndep hadooh wa poi Laskeiñ. Wei ki chnong wa da lai luti lyngba uni u sarok, ym duna ki ya 15 tylli, ong u Nehimaya Tyngkan. Hei toh i jinglut jingsep ini nga sñiaw e khublei kyrpang ya u ma Umpher Bhoi na Mookaiaw, wa da pynyarap wa JCB, wa ki four wheel ar tylli, wa katu katni ngut ki paralok wa da e ya ki pick up. Tæ kiwa tam hini tæ da yarap yatan hi da na pla yong nga. Neidaw ka daw bah daw san kam ong tu wa chitom ki paidbah. Tymban se daw em chooh ki chnong ki thaw wa kam da pynbait ne, wa toh 19 tarik daw chna i ya u surok ha Psiar, Khatkasla. Wa la da yoh ha Psiar, Khatkasla, pathan de mtha tang lai le chnong, la da lai dei kjat leh saja chitom wa toh wa sih u re u surok. Ka 19 tarik yong uni u bnai, kyrpad ya kini ki nongchong chnong ini wa ki paralok wa maya na jan na jngai, u yaemlang ha ka 19 tarik wow pynbha ya uni surok. Wa uni surok wa toh da ki phaw snem wym em u chna, wym em u repair, wym em u pait. Tæ teng teng hap duk ki rah dei rah ya kiwa kjut khnang yow poi ki cha ki thaw rap bha surok. Yoo dei khmat, dei por u sñiaw ne ki lok ki jor wa ud i nam ya uni surok wa chitom yow lai wan. Khamtam ki kari khian wat ki kari heh chitom yow lai. Dei ha u jarking ini ki ka surok. Jadi daw pynpyrkhat ya nga wa khamtam i kjut i chitom, ki kynthai khynnah ki chitom. Jynjar bha i lai uni surok ne, neidaw sih u. Tæ boon boon phaw snem ym em u repair u ne, nga sñiawkmen hadooh katæ katæ wa kini ki paidbah nongkyrchan, ne ki paralok kiwa jooh i mynsien na ki por cha ki por ya mih paidbah ki ne, e khublei ki wi pa wi, kiwa yarap yatan ha kini ki por, neibynta pynbha pynmiat uni surok. Tæ ngam artatien la jia wa ym ye pyndep myntu, mynstep la daw ptei ni, mynkawi la ptei ni. Kat wa ye u lah pyndep hadooh u poi ha Laskeiñ. Katæ em hini ha Ñiawkmai. Tæ kat wa ye u lah pyndep ya uni surok hadooh u poi ha Laskeiñ. Tæ kyrmen ale wa ki lok ki jor, ki na jan na jngai leh, u ya kyrchan lang neibynta ka daw bah daw san neibynta jingchitom yong ki paidbah lai luti. La da pait kam kani kari, kamni chitom bha ha kari u lai. Teng teng bi ni kani ka body yong ka kari ha moo, neidaw wa thlu re, wa sih u surok. Ngam artatien wa hadien wa da chna uni surok u rap suk ki paidbah u lai u wan. Barabor chimpor duna chi kynta na Sahsniang, na ki thaiñ Tumtum, Khatkasla, Psiar, Muchrot ter ter. Duna chi kynta u chimpor ki u lai Jowai. Katkam wa man katæ chimpor kam du 2 kynta, 2 kynta chiteng u poi ki thaw. Tæ ka mut la da jia wa em u kjut teng teng yoh chitom lane yoh jynjar. Nei em leh ki bru hadooh wa khlad, kat u poi cha hospital neidaw sih u re uni surok. Sdang neitai approximately da poi duna 20 kilometer, 19 tam lane hadooh 20 kilometer. Iri ki chnong, katnu tylli ki chnong hap? Ki chnong kynthup ki kamwa ym duna ki 15 chnong. Tæ kiwa chimbynta wan ha kani ka ya repair surok wan? Kiwa chimbynta ki paralok kiwa maya, ki paralok wa jooh i mynsien na ki por cha ki por, kitæ wa ya mih paidbah ne, neibynta wow pynnoh sngi, pynnoh por, neibynta wow chna ya uni surok.